Sêrkerdoxê ma delal, meymanîya ma, feteleyîsê ma hetê Diyarbekir de dewam kena. Na dewe, nika sima vanê ke Yilmaz, namê dewe çik o? Namê na dewe Belen. Belen derîme, leyê ma de kam esto, nas bikerîme. Belen derîme, leyê ma de kam esto, nas bikerîme. Ma bi xêr. Se kena, Ahmet, baş, Allah razî bo. Allah to rê razî bo. Ma gedon to ver, ti qesenê, ti baş? Ma kî rind îme, ma kî baş îme, Allah razî bo. Namê to çik o? Namê mi Ahmet. Ahmet, ha. Ha, rindek a ya. Dondurma ona. No kam o? Dondurma. Gedê mi. Gedê to yo? Haq derd to nêdo. Dondurma wena? He? Dondurma wena? Kereta. He? Hala bure. Ox. Ox, ox, ox. Bîya fekê to pak kêne. Ala pê bije bira. Hemed. Ez pak kêne. Pak, buro gel. Afe, al bîya, bîya. He. Kerem can, ham ke. Ham ke. Fekê rake, rake. Rake. He. He. Ox, ox, ox. Ha, bije. Bije tu bure endî. Bedava kî vecîyo, he? Hena bedava vecîya uza. Hemed. Bedava kî vecîya. Bedava vecîya, he. Ya, ya. Bedava vecîya. Ma. Reyna vazon duk. Ya, reyna sona dukana, vozona, vozona sona duka, he? Ero so bedava vecîya ro. Şu. So dukana bije. Haq to rê verdo, Allah to rê verdo. Allah to razî bo. E, zöv gedê to estî? Yo gedayê mi esta. Yo kêna. Jûya kêna esta. He. A pîla, girta? Yedi ay. Hot aşma ya. Hot aşma ya. Wa, hona newde bîya yanî. E. Ya. Newe bî. Namê daya çik a? Newe Aslî. Aslî na pa? Ya. Kerem can, Aslî ve Kerem. Kerem de Aslî. Aslî ve Kerem, ya. Cok ra tu hen nay pa. Aslî ve Kerem has kena? Ez zaf has kena. Ya. Yîne jûne zaf has kerdo, hen vanê, hen ama. Ha, yîn yerim ra zaf has kena. Acaba yîne ve Aslîya ve Kerema jûne jede has kerdo, ya kî Leyla ve Mecnûna jûne jede has kerdo? Vallahi en azından yîn genelde nume yînîn vejîn Kerem Aslî, Leyla Mecnûn. Heme zöv se vana bira, dewe de se kena, çi esto, çi çîno? Vallahi dew de normal tarımcılık, gerçek zaf çînî. Hederîya tu yena dewe de. Dewe de, yanî oxt rind vêreno ra. Hamdallah, çok şükür. Embazê tu jede estî? Baş, iyi. Embazê tu, arkadaşê tu jede estî? Estî, dew de estî, tebera estî. O genelde dew xura geçim xo pê dew sadece nêkena, vecîn tebe înşaat mînşaat îşî. Tu daha vecîya tever? Tebera, ey. Ez şu anda îta araba esta, servis ken. Araba gurenena, servis kena. E, servis, okul servisi. Telefon ana bena. E, ya. Okul servisi gedo. Gedo, gedo ana bena yanî. O yolcuyun dew zezan beno. Ya. Ha, araba yetiyor yani. Ay, mijmar bes. Araba yetiyor. Hemedem, ez son bira, ti ke kamî rê selamûna xo vana, vaze, ez şêrîn. Ez pêrê genel kom ma sêr keno, pêrê Tirkîya rê ayk ma sêr keno, Kanal TRT 6 sêr keno, pêrin rê silom keno. Aleyküm selam. O ay akrabayûn ma rê Adana de dat mi ya wêrê pêrin rê silom ken, ayrı ayrı tekrar tek tek silom ken. Lew destîn pîlo ra donu, lew çimon şenikû ra donu. O ay Kıbrıs de bütün akraba xo rê, kısacası pêrin rê silom kenu. Allah'a emanet bi. Eyt ra în rê el sallamış kenu. Weş bon xo. Weş û war. Oxir în oxir xeyr bo. Emanet Allah bî. Û şima çimo se omey. Saro çimê to weş bê. Ma gurey ma bi, ma nêşka şima weş ağırlamış ki, qusur ma monêne. Saro çimê ma sero. Şima çimon ma se omey. Ma ameyme sima dî, ma rê bes o, ma rê bes o. Ma şima dî, ma rê zaf. Allah sima rê razî bo birayim. Ez on ma yeteri kadar ma şima rê nêvecî. Nê, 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 hen ma nê. Allah qusur dûr bero. Hemedem. Nika ez kî selamê xo birusne. Kıbrıs de, Karpaz de, kam ke esto miletê ma, pêrune rê hunde dest ko selamê mi esto. De xatir ve to bira. Hadi xatir ve to bira.